É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mi bǐ tɔn, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe ǎ? Mi vɛ́ kúdó azǎngagbe lidósun sín azǎn 15gɔ́ ɔ́ ɖíe mɛ. É ná cɛ́ nú mi ɖésú ɖó xójáma lɛ́ɛ ɔ́, mi kó sɔgbe dó, mi lɔmɔ̌ mi ko ɖo tóxɔ́tóxɔ́, ɖó mi ná ɖu le tɔn dó Fɔngbe mɛ. Matin Libre é tɔ́n é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. Ée mi a mɔ ɖɔ mɛ jlé ahwlikpɔnúwa wɛ klɔ́ afɔ ɖě bó jó ɖě dó bó sá afín dó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, sɔ́mi sɔ́mi ée blǒ wá yi é, Sènamèdé Gildas Aïzannon, é ɖɔ xó ɖo TVC jí, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔ e mɛɖé mɛɖé tíin nɔ ba ɔ́, é kún ka sɔ́ wá ɖo tuntun wɛ ɖo to ɔ́ mɛ ó mɛ jí, ɖɔ yě mɛ e nyí mɛ din bɔ yě mɔ ɖɔ lé, émí ná nya bɔ dě mɛ alǒ émí kún ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ó, alǒ yě lin linlin alɔkpa vo é ɔ́, yědɛɛ din ɔ́, yě ɖokpónɔ géé jɛ́n nyí mɛ e xo asɔ bɛ́ do kpowun bɔ xó fó é mɛ. Matin Libre ka mɔ ɖɔ mɛ jlé, gbɛ̌ta Sud ɔ́ tɔn din ɔ́, SUD nɛ́ mɛ, é kpa gbe nú Wadagni ɖésú ɖó ɖuɖéjí e é ɖó ɖo sɔ́mi sɔ́mi e blǒ wá yi ɖo vodúngbe mǐ dó gǔdo wá yi ɖo fí é mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, ée sinkɔn ɔ́ CENA tejɛmɛ tɔn é ná gúdo é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ yědɛɛ ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ sinkɔn tejɛmɛ tɔn ɔ́, CENA é nyí nǐnátɔ́ ɔ́, hǔn Wadagni din ɔ́, é wɛ è sɔ́ kpowun bɔ é ɖo aga ɖé, é wɛ ɖo to mǐtɔn ta nu din kpowun bɔ xó fó. Matin Libre é wɛ ɖo mɔ̌ nú mɔ̌kɔ́tɔn ɖɔ wɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Matin Libre ɖokpó ɔ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nyɔ̌nu e nyí nyɔ̌nu, bó nɔ́ wa azɔ̌ ɖo DGI, bɔ yědɛɛ ɔ́, impôts sín ali nu wɛ yě ɖe ɖo fínɛ́ é ɔ́, yědɛɛ ɖésú din ɔ́, yě to yěɖée lɛ́ɛ, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó hwlɛ́n mɛɖé mɛɖé gán ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, sin vɔ ée nɔ nɔ gbɛtɔ́ sín lanmɛ é, è xo mɛɖé kplé, bó ná hun kpɛkpɛ, bɔ è hwlɛ́n mɛɖé mɛɖé gán ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɔ́mi sɔ́mi xó ɔ́, Matin Libre lɛ́ lɛ́ kɔ wá jí, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ e nyí gɔ̌nu CEDEAO tɔn, bó zɔn lobo wá to mǐtɔn mɛ fí, bó wá sɔ́ nukún dó kpɔ́n nǔ ná lɛ́ɛ é ɔ́, yě kpa gbe nú sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ sín tito, lo ɔ́, xá ɖé xá ɖé mɛ tíin, lo ɔ́, ɖo xá énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ xó dó nǔ kpɛkpɛ tíin bó ka jɛ fɛ ɔ́, CEDEAO sín mɛ lɛ́ɛ é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Gbɛ̌ta ɖěvo tíin, bɔ è nɔ ylɔ́ édɛɛ ɖɔ Sehɔ́ɔ, yědɛɛ din yě mɔ ɖɔ mɛ jlé tɔ́n bó wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, é wǒ mɛ, é kpa yědɛɛ, lě e yě kó to nǔ ɔ́ gbɔn fínɛ́ hwenɛ́nu é ɔ́, é zɔ́n din bɔ nǔ bǐ dó ganjí ɔ́, yě kpa gbe nú yěɖée lɛ́ɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Djamila Idrissou Souler, é lɔmɔ̌ din ɔ́, é wá ɖó sɛ́nflín togán yɔ̌yɔ́ e sɔ́ gbé mǐ já ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí din bó ko yi ɖe vo, bó sɔ́ wěma dó gbǎ vodúngbe wá yi é. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, togán, vɛ̌ flín mɛ, ée a ɖu gǎn din é, vɛ̌ flín nǔɖé nǔɖé, vɛ̌ flín nǔ e nukún towe mɔ é, vɛ̌ flín nǔ e a ɖɔ é kpó nǔɖé nǔɖé kpó, ma lɔn gbeɖé kpɔ́n bó yi jɛ dɔ̌n, bó wɔn nǔ nɛ́ lɛ́ɛ ó. Nyi wɛ ɖɔ ǎ, Matin Libre wɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Actu Express, ée xɔmɛ tɔn é tɔ́n é jí wɛ mǐ ná wá. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ ée Wadagni ɔ́, sinkɔn tejɛmɛ tɔn CENA é ná é ɔ́, xó e ɖo nukɔn jɛ nukɔn jɛ nukɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é ko ɖɔ xó ɖé mɛ, é ko ɖɔ xó ɖésú titewungbe, ɖó mi ko yi xɔ xójáma dɔ̌n ɔ́, mi ná nyí xixatɔ́. Le Territorial ée xɔmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ Houndété din ɔ́, ée akpáxwé e é xo nǔ dó ɖo sɔ́mi sɔ́mi é sín ali nu é ɔ́, é dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jlé, ganjí mɛ jí émí xo nǔ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé, lo ɔ́, mɔ̌ tɔn kún nyí mɔ̌ tɔn ó mɛ. É kún nyí ɖɔ din ɖɔ lé émí kó gosín amyɔ xwé bǐ gbídígbídí bó kpán sɔ́ ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpá acɛkpa kpó ǎ ɔ́, lě e ɖɔ gbɔn mɛɖé mɛɖé ɖɔ lé din ɔ́, awakɔjijɛ kpó nǔɖé nǔɖé kpó ná tíin ɔ́, è ní vɛ́ ɖ'alě bó ɖ'alě akɔ́n mɛ jí, hǔn Éric Houndété, é ɖɔ lě e émí sixú bló gbɔn, bɔ nukɔnyiyi tíin, bɔ lě e kpɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn sɛ́ é ka ɖe é ɔ́, nǔ e ba ɖe ɔ́, a mɔ ɖɔ mɛ jlé, émí xó dó akpá énɛ́ xwé émí ná mɔ nǔ ɔ́ ɖó to ɔ́ sín takún mɛ, bɔ toví tosi ná vo ɖo to mɛ ɔ́, nɛ́ ɔ́ é kpɔ́n sɛ́ dó wɛ émí ɖe mɛ jí, hǔn xójáma énɛ́ ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Paul Hounkpè, éyɛ́ din é xlɛ́ kpo ɖɔ lé, émí nyí abǒnɔ ɖé ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ mɛɖé sɔ́ wá ɖo dǐndɔ́n ɖo to mǐtɔn mɛ fí ǎ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó é kpa gbe nú Wadagni taatá ɖɔ mɛ jlé, è gbɔn fí ɖé hɔn, è wá yi lo. L'Alternative ée xɔmɛ tɔn é tɔ́n é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Romuald Wadagni, ée sinkɔn tejɛmɛ tɔn lɛ́ɛ kó jɛ te gúdo ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ kó ɖɔ xó mɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, mì klo mi mɔ sɛ́ dó wɛ xóxó ɖɔ mɛ jlé, bǔ ní nɔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bó wa nǔ ɖó kpɔ́ bó ɖó gbe kpɔ́ bó dó gbe ɖokpó ɔ́, é sín sinkɔn é wɛ nyí énɛ́ ɔ́ mɛ. L'Alternative ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ ɖɔ mɛɖaxó é ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ mǐ se ɖo nu tɔn dódódó ɖé din. Décryptage Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ mɛɖaxó Wadagni é wɛ yě sɔ́ din, ɖɔ ée ko yi kpɔ́n sinkɔn lɛ́ɛ gbɔn xlɛ́ ɖɔ lé, toví lɛ́ɛ ɔ́, yě tɔ́n bó sukpɔ́ ɖésú bó sɔ́ wěma nú mɛɖaxó ɔ́. Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, gbɛ̌ta yědɛɛ tɔn sín akpáxwé ɔ́, yě kó kpa gbe nú Wadagni taláta mɛ, bó tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, wɛn e yě sɔ́ ɖó tojí ɔ́ mɛ ɔ́, yě tínmɛ ɖɔ lé, é ɖu gǎn din ɔ́, ní ma vɛ́ flín mɛ, hwɛɖiɖɔ sín ali nu ɔ́ nǔ bǐ ní dó ganjí, bónú mɛɖé mɛɖé ní vɛ́ jɛ jlǒkoko ba jí é jɛ́n è ɖe ɖéɖée jí, bónú gbenɔkpɔ́ ní tíin, bónú ɖo nya nɛ́ nya nɛ́ gbé ɖo to ɔ́ mɛ ɖo toxóɖiɖɔ sín ali nu ɔ́, mɛ bǐ nɔ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ nɔ kpɔ́ bó nɔ to nǔɖé jí. Démocrates lɛ́ɛ wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó ka kpa gbe nú Wadagni bɔ xójláwémá ɔ́ ɖɔ. Fraternité wɛ mǐ ná sɔ́ dín. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ mɛ, ée mɛ lɛ́ɛ yě tɔ́n bó sukpɔ́ bó yi sɔ́ yi mǎ dó gbǎ ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé gǎn sɔ́xá tántɔngɔ́ mɛ ɔ́, Bilal Yacoubou, azɔ̌ é nyí tɔn é ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, xó nukɔntɔn e Romuald Wadagni é ka nyí ɖiɖɔtɔ́ hwe tɔn nu, hwenu e CENA ná sinkɔn ɔ́ gúdo é ɔ́, é se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Fraternité tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé mi ko yɔ xójláwémá dɔn ɔ́, lé mi ná nyí sisetɔ́ ɖé jí. Wadagni din ɔ́, é ɖo ali tɔn jí xwí bó ɖo yiyi wɛ, bɔ nǔ bǐ ɖo ganjí. Toxóɖɔgbɛ́ta e ma ka ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛ kpó Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, yědɛɛ din ali bú wɛ é ka ɖo ɖi vlafo a jí ɔ́, xó ɔ́ nyí bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ, ɖó nǔ e Démocrates lɛ́ɛ ɖɔ din bó kpa gbe nú mɛ ɖaxó ɔ́ é ɔ́, é wɛ Fraternité kpɔ́n sɛ́ dó bó ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn wlán wɛ lóo. Le Parakois ayixɔ́mɛtɔn e tɔn e mɔ ɖɔ mɛ jlé Zul-Kifly Zakarie ɖo Parakou dɔn ɔ́, é ko kpa gbe nú Romuald Wadagni xóxó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɔ̌ jɛ́n Gbadamassi ɖésú ɔ́, é ɖɔ xó ɖokpó, é mɔ ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ɛnví lɛ́ɛ ɔ́, lě mǐ ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ din é, sɔ ɔ́ ná nyɔ́. Benɛ́ɛnví lɛ́ɛ ɖésú wɛ cí te bó sɔ́ alɔ tɔn ɖée jí. Hǔn é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ɖuɖéjí e Wadagni ɖó é ɔ́, lě e ba gbɔn wɛ Benɛ́ɛnví lɛ́ɛ ɖe ɔ́, énɛ́ yě ɖó nyi ɖě sú mɛ tún ɔ́ nɛ́ ɖée jí. Hǔn Parakois e ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Nouvelle Gazette é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ yě mɛ sɔ́ nukún bó wá kpɔ́n nǔ ná bó nyí CEDEAO sín gɔ́nu sín mɛ lɛ́ɛ, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ sɔ́mísɔ́mí dó ganjí, nǔxó dó nǔ ɖěɖee ka tíin ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɖée jí. Hǔn La Nouvelle Gazette é se xó énɛ́ ɔ́ ɖo yě gɔ́n bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. È dó alǒ ko kpó HAAC kpó din ɔ́, ée wǒ mɛ è kpa gbe nú yě ɖésú, ɖó mɛ ɖé jlájlá sín yɛkan ɔ́, lě e xójlájlá nyí gbɔn é ɔ́, é sɔgbe ɖésú mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xó La Nouvelle Gazette é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Djakpata é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ kpódó mɛɖée zé hwe kpó sísí kpó, é wɛ Romuald Wadagni é se sinkɔn tejɛmɛ tɔn nyí CENA tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é víví n'i ɖésú, bɔ é ko ɖo gbe dó Benɛ́ɛnví lɛ́ɛ wɛ tawun ɖé jí. Hǔn Paul Hounkpè éyɛ́ din ɔ́, é wǒ mɔ ɖɔ mɛ jlé émí kó xo asɔ bɔ é dó ɖo sɔ́mísɔ́mí éyɛ́ sín yɛkan mɛ, bó ko ɖo gbe kpa nú Wadagni wɛ bɔ xó fó mɛ. Joseph Djogbénou, mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jlé, é nyí mɛ bó égbé din ɔ́, è nǎ sɔ́ ɛ, bɔ é ná jínjɔ́n ayǐ bó ná bɛ́ azɔ̌ ɖo ɖɛ̌mɛnu sín agun ɔ́ gbasá fínɛ́, bɔ wuntunɖómɛxwé Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɖésú ɔ́, wuntun ɖé ɖé tíin bɔ è nǎ ɖó mɛ ɖaxó ɖo fínɛ́ ɔ́, Djakpata se énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Meilleur ée mǐ ná sɔ́ din é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ mɛ jí Romuald Wadagni ɖɔ sɔ́mísɔ́mí vodúngbe e nyí Lidosún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi é, bǔ kan é wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ bló mɛ jí, é zɔn dó énɛ́ ɔ́ wú lɔ, bó dó gbe Benɛ́ɛnví lɛ́ɛ bǐ xwí káká sɔ́ yi togúdo. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ éyɛ́ lě mí mɔ din ɔ́, bǔnínɔ, gbenɔkpɔ́, mɛɖée gbe sise, bó wa nǔ dó nukɔn, bó wa nǔ bó gbɛkan dó é kó ɖo ayǐ ɔ́ nú, é wɛ mì lɛ́ mì sɔ́ ka tɔn sɔ́ dó mɔ ná mɛ jí. Hǔn mi ná tunwun ɖɔ lě yě mɛ e gosín togúdo, bó tɔ́n sɔ́mísɔ́mí énɛ́ ɔ́ gbé, bó wá sɔ́ nǔnywɛ́ nukún vɔvɔ dó kpɔ́n lɛ̌ ná é ɔ́, yě kpa gbe nú HAAC ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Télégramme, éyɛ́ kplá mǐ yi Abomey-Calavi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, hwɛɖɔgbasá Abomey-Calavi tɔn fínɛ́ din ɔ́, è dá hwɛ nú mɛɖé ɖo fínɛ́ mɛ, bɔ é ná sɛn gan. Ani gan sɛn gbé wɛ é ka ja a jí ɔ́, mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jlé, sɛ́ kwɛ́ dó mɛ alǒ yí kwɛ́ gbɔn alǒkan jí mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ MoMo énɛ́ ɔ́, é ɖu axɔ́ tɔn, é ɖu axɔ́ tɔn káká sɔ́ yi lívi 1,5, énɛ́ ɔ́ sín gan sɛn gbé wɛ é ja dín dó jɔxɔmɛ nɛ́, ma mɔ a? Hǔn Romuald Wadagni, é ka ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ǎ mɛ, gbe kpa nú Benɛ́ɛnví lɛ́ɛ wɛ é ɖe, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, bǔnínɔ to ɔ́ bǐ xwí tɔn, é sín sinkɔn énɛ́ mì mɔ ɖo gbǎ lɛ́ɛ mɛ ɖo vodúngbe e dó gǔdo wá yi énɛ́ ɖe jí. Démocrates lɛ́ɛ lɔ lɔ ka ɖɔ xó mɛ, yě kpa gbe nú Romuald Wadagni, bó ka ɖo nǔɖé flín ɖɔ mɛ jlé, hwe tɔn nu hǔn, é ní ɖe afɔ, é nyí lě e jí, é tun e ko tun. Télégramme é wɛ ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ nɛ́. Sacca Lafia, é kpa gbe nú kponɔzɔ́watɔ́ kpó ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ɖɔ lé, azɔ̌ yětɔn é nyí dó ganjí ɖe jí. Hǔn Les 4 Vérités, é ɖésú é wá égbé, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ. Ɖo 100 jí ɔ́, Romuald Wadagni, Mariam Chabi Talata, yědɛɛ din ɔ́, yě mɔ kɛ́n 94 mɔ̌ jɛ jí, hǔn é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě wɛ ɖo aga ɖé, bǔnínɔ bó wa nǔ alɔ alɔ mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, sɔ́mísɔ́mí énɛ́ ɔ́ din ɔ́, akpáxwé nukɔntɔn bǔ kan, é wɛ yě xo kpowun bɔ xó fó bɔ 4 Vérités é mɔ lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É hɔn mɛ, mi ná tunwun ɖɔ Sang Neuf é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ. Ényí ɖɔ nú è yi kpɔ́n ɖɛ̌mɛnúgúngbasá sín ali nu ɔ́, tito mɛ ɖé tíin bɔ yě bló ɖo Togo sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n, bó nyi kan nú ɖɛ̌mɛnúgúngbasá sín nǔwiwa yětɔn yaɖéyaɖé ɖěvo. É mɔ ɖɔ lé Joseph Djogbénou, é kún hɛn wěma ɖokpó lɔ ó mɛ, é ka ɖɔ xó ɖo dɔ̌n bɔ kpátín gbla do mɛ. É ɖɔ xó bɔ xó fó bɔ è xo alɔ ná, alɔ ɔ́ tɛ ɖi gbe ɖésú titewungbe, xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ví nɛ́ ɖo nǔ ɖa wɛ sín fí káká sɔ́ yi togúdo nɛ́, bɔ Sang Neuf é se, é wɛ kpa gbe n'i ɖésú titewungbe. Boni Yayi ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwí ɖokpó ká afí, mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, nyi wɛ ɖɔ ǎ, Sang Neuf wɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí gblangun. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Boni Yayi ɔ́, gbégbé ka vo wěma sɔ́ dó gbǎ wɛ ɖo to mǐtɔn e fí ɔ́, mɛɖé kún ka mɔ yɛ tɔn vléwún ɖé vlafo mɛ jí abǐ? Émí lɛ́ɛ wa nǔ yɛ có dɛ́n a jí? Hǔn mɛɖé mɔ vlafo a jí, bɔ é wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ jí ɔ́ lé? Émí kún tunwun ó mɛ, nǔ wɛ nyí bɔ mí ɖo kinkanbyɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí. A mi lɛ́ɛ mi kún mɔ ɛ lo, mɛɖé tó mɔ ɛ vlafo gbéɖɔgbé bɔ é yi sɔ́ wěma dó gbǎ hǔn. Sang Neuf é wɛ sɔ́ nǔkanbyɔ́ xwí énɛ́ ɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí lóo, nyi wɛ ǎ. Mi ná tunwun étɔn ɖɔ mɛ jí lé La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din. La Boussole é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí nǔgbó wɛ Joseph Djogbénou é hɔn mɛ din ɔ́, é ná jínjɔ́n ɖɛ̌mɛnúgún ɔ́ sín azinkpo jí titewungbe lě é jɛ xá gbɔn é, bɔ La Boussole é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Din ɔ́, asá dányídányí é wɛ ka ɖo Houndété kpó Atchadé kpó sín tɛ́ntin, bɔ é zɔn din bɔ xó ɔ́, è xwlɛ sɛ́ dó lidosún ɔ́ sín azǎn 16gɔ́ ɔ́ gbe. Hǔn sɔ yě ɖo nǎ hɔn wɛ ɔ́, énɛ́ mɛ có, é ɖo mɔ̌ có ɔ́, Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, yě ká ɖo gbe kpa nú Wadagni wɛ ɖɔ mɛ jlé, é wǒ mɛ ní vɛ́ to nǔ káká bónú gbe kplékplé vɛ́ ná nyí ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e ba émí lɛ́ɛ ɖe é. La Tribune de la Capitale é xɔmɛ tɔn étɔn é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔɖé tíin bɔ yě ɖɔ CAP 2026. Nǔ ɔ́ din é kpa mɛ xwí bɔ é zɔn lɔ, bɔ Wadagni-Talata sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín ali nu ɔ́, é wǒ mɛ nǔ e nyí sin kɔn bɔ é ɖo wiwa wɛ ɔ́, é se jɛ́n ko ɖe nɛ́ ɖɔ è hɛn xɛsinɔ sín kpo wɛn fí e ba dó é ɖe ɔ́, é jɛ́n wɛn dó wɛ é ko ɖe xwí nɛ́ mɛ. Bɔ é zɔn lɔ, bɔ Romuald Wadagni xó e ɖo así tɔn ɔ́, é ko ɖiɖɔ ɖo mɛɖé zé xomɛ kpódó é wǒ mɛɖé wa tɔn ɖé hǔn, è tunwun n'i sín walɔ é wɛ mɛɖaxó Wadagni sɔ́, bó zɔn d'é wú bó ɖo gbe dó toví tosi lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ ɖɔ mɛ jlé, é ná cɛ nú yě káká lo gbɛ́ gbigbɔ ɖé jí. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre é xɔ́mɛ tɔn étɔn é jí, xójláwéma énɛ́ ɔ́, é kɛ nu dó nǔ gěgé wú, mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé Wadagni nǔgbó ɔ́, é wɛ è sɔ́ ɖó aga ɖé din hǔn, togán mǐtɔn ɔ́, é jɛ́n nɛ́ mɔ mǐ kó ɖe xwíxwí nɛ́. Nǔgbó wɛ sin kɔn te jɛ mɛ tɔn é wɛ se ná ná. Lo ɔ́, è wǒ gbɛ̌ta é kɔn ɖɔ SUD Sud ɔ́ din ɔ́, é lɔmɔ̌ sɔ́ d'é wú, bó kó dó gbe nú Wadagni ɖɔ mɛ jlé, é wǒ mɛ adǎn ma cyó n'i ɖésú ɖé jí. Hǔn yě mɛ nyɔ̌nu e nɔ kpé nukún dó impôt sín xó lɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě xo mɛ ɖě lɛ́ɛ kplé, mɛ ɖě é ka ná bló gbɔn, bó ná sin vɔ́ é ɖɛ̌ kó xo kan énɛ́ ɔ́, CEDEAO lɔ wá xo kan ɖo ayǐ ɔ́ jí ǎ é. É mɔ ɖɔ mɛ jlé kó yi sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ yi dó ganjí, è ní kpa gbe nú mɛ bǐ. Lo ɔ́, nǔ xó dó nǔɖé ɖé ka tíin ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɔ́, é ɖɔ xó hǔn è lɛ́ vɔ́ kpɔ́n énɛ́ ɔ́ ɖésú. Hǔn gbɛ̌ta ɖěvo tíin bó nyí se hlɔ̌, yědɛɛ mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, é kó kpa yědɛɛ kpowun bɔ xó fó, kan kún nɔ dɛ ɖo hǎ nu ó mɛ. È kó wɛn énɛ́ ɔ́ kéwún, mɔ̌ jɛ́n wɛ mɛɖaxó Djamila Idrissou Souler é ɖɔ xó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Wadagni, o togán e hwɛ, flín dó o xó ɖé xó ɖé ó, bó vɛ́ flín dó nǔ e nukún towe mɔ ɖo fí ɖé fí ɖé wú lóo. A jɛ dɔ̌n hǔn, nǔɖé ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ è ma nyí wɔntɔ́ ó, hwe tɔn nú, nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Matin Libre é se ɖo nu tɔn, bó sɔ́ dó do bǐ xwí ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Énɛ́ ɔ́, é jí wɛ mǐ ná nɔ, bó ná ɖó xójláwéma ga tɔn te ɖó fínɛ́. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɔn nǔ é hɔn mì azǎngagbe lidosún ɔ́ sín azǎn 15gɔ́ gbe ɔ́. É ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ kó ɖe nɛ́, sin nɔ kpo ɖo dɔtɔ lo cóbɔ è nɔ xá tɔ káká nɛ́. É yi sɔ.